19 a cefang. Ano pakosiyasiya ko 'orip, ano mo^cel ko demak i, ikaka no nisafitay maapaay a tamdaw ko nika nga'ay. Tano lalolalok aca ano awaay ko fana' i, awaay ko epoc. O macalohay ko rakat i, narikay a mapolin. O nano apa no tamdaw ko sakatefad ningra. 'Arawhani, ngariwngiw sa cingra to Tapang. O cipaysoay a tamdaw i, 'aloman 'aloman ko widang ningra. O pakosiya a tamdaw i, haloya dengan a widang ningra i miliyas to. O misamangahay a pawacay i, o mamatefoc cingra. O misakaniway a somowal i, caay ko mamaliyas ningra ko satefoc. O tadamaanay a tamdaw i, ta'ongen no tamdamdaw. O halipalada'ay a tamdaw i, misawidang ko tamdamdaw. O pakosiya a tamdaw i, halo salikaka ningra a ma'osi i cingraan. Mangalef ko widang ningra a miliyas i cingraan. Mikilim cingra to hawidang ningra i, awaay a matama ningra. O milongocay to sakafana'aw i, o maolahay to tireng ningra. O ma'imeray to fana' i, caay ka citolas ko nika lemed ningra. O misamangahay a pawacay i, caay ko mamaliyas ningra ko satefoc. O misakaniway a somowal i, o mamatekop cingra. O maapaay a tamdaw i, caay ka tatodong a patahtah saan ko 'orip. O koli a tamdaw i, caay ka tatodong a mikowan to tapang ningra a tamdaw. O citanengay a tamdaw i, caay ka narikay a maketer. Caay pikadkad to patelac no tamdaw. O katadamaan ningra konini. Ano maketer ko hongti i, matiya o piretoh no rayong. Nikawrira, o sini'ada ningra i, matiya o misengeray to talod a 'aresing. O maapaay a wawa i, o sakapades no wama ningra. O karacoliay a fafahi i, matiya o caay pitolas a lesa' no 'orad. O loma' ato dafong i, o nirocokan nai to'as. Nikawrira, o citanengay a fafahi i, o nipafelian no Tapang. O matokaay a tamdaw i, saromi'ad sa a mafoti'. O sasalama sanay a tamdaw i, o mamacahiw. O mido^doay a ma'imer to rikec no Kawas i, o kako'edaw ko 'orip ningra. O misorikoray to lalan no Tapang i, o mamatekop cingra. O palada'ay a padama to pakosiya a tamdaw i, o pacaliway i Tapang to payso. O nga'ayay a demak ningra i, o Tapang ko papatikor i cingraan. Yo kaemang ho ko mihecaan no wawa i, tangsolen a pasifana' a palatamdamdaw. Nikawrira, aka pakinalien ko demak to saka caaw ka tekop nangra. O karaketeray a tamdaw i, o mamilayap cingra to heci no tatiihay a demak ningra. Ano pa'adingen iso cingra i, saliyaliyaden a mipa'ading cingra. Pitengil a mihakelong to pisalof no tao, kaolah a minanam, ta malacitanengay a tamdaw kiso i paherekan. Alatek, adihay ko nisafacoan no tamdaw a demak. Nikawrira, deng o nafaloco'an no Tapang ko malaheciay. O so'elinay ko faloco' a tamdaw i, o kaolahan no tamdamdaw. O a ikaka no pakosiya a tamdaw ko nika nga'ay no misamangahay a tamdaw. O mita'ongay to Tapang i, o kako'edaw ko 'orip ningra. Rihaday ko aro' ningra a matayal, awaay ko pades ningra. O matokaay a tamdaw i, mitatoy to ko kamay ningra to kakaenen nai sala. Nikawrira, o pipacoma to i ngoyos i matoka to cingra. Seti'en ko malata'angay a tamdaw ta, mapalal ko maapaay a tamdaw. Salofen a pa'icel ko citangalay a tamdaw ta, matongal ko nika citangal ningra. O misafaya'ay to wama ato milaplapay to wina a wawa i, o tadapakangodoay to polong no paro no loma'. Wawaaw, ano pasela' ho kiso a minanam i, miliyas to ko taneng ato sifana', halo kafana'an iso a matawal to iso. O tatiihay a pawacayay a tamdaw i, awaay ko mo^celay a sowal ningra. O tatiihay a tamdaw i, deng o sakalatiih ko niharatengan ningra. O malata'angay a tamdaw i, o mamatefoc cingra. O maapaay a tamdaw i, caay ko mamaliyas ningra ko saseti'.